आसो, आसो, आसो। तमार हमार आपनार ठाईं राजगढ़त रहल एभरेस्ट डिजिटल सिनेमा हलत 2079 साल आश्विन 17 गतेसे जात्रा पाबनीर अवसरत भव्य रूपत प्रदर्शन होचे हमार आपनारे मातृभाषार फिल्म भाई भाई। पारिवारिक एक्सन साथे कमेडी कथावस्तुत आधारित निर्माण हुआल फिल्मड देखिएने तमाला भरपूर मनोरंजन लिबा सकेछन। किसेर बाप? तोर ताने तो बेटा बेटी गोटेला पैसा ले होय। तुई कि चाहचिस? एकटा गरिब फकिरेर घरेर बेटी बहबे ना पाति। अरे बर्दाश्त मुई करेछु, सबार आगुत बेइज्जती कराए उहाँर कलेजखान ठंडा आछे। कलाकारला, पूर्ण राजवंशी, कौशिला गणेश, हंसा राजवंशी, मोहन राजवंशी, राजकुमार राजवंशी, प्रतिभा राजवंशी, जमुना राजवंशी, तिला राजवंशी, आसेन राजवंशी साथे आरो कलाकारलार बेजोड प्रस्तुति। शो टाइम रातकार 8:30 बजेसे। स्थान एभरेस्ट डिजिटल सिनेमा हल, राजगढ़। अर्जुन, किसेर झगडा, किसेर मारामारी? ना धन छे, ना सम्पत्ति छे, बचाखुचा कोनेक इज्जतखान छेले, अहखान कि माटिखानत मिलाए दिबा चाहचिस?